Ni bula na noda, ni bula na veiwekani. Qo ga na ikatolu ni vidio me baleta tiko ga na COVID-19. Vica ga na vakavakadewa ga, kau tiko mai qo so na itukutuku ya ga na sala meda na taqomaki keda tiko kina mai na COVID-19. Yacana vakaperitania na COVID-19, na mate sa tatara tiko qo vakalevu ena veiyasai vuravura. Ia, vakavakadewa tiko ga qo mai na nodratou website na Ministry ni Bula ni matanitu o New Zealand. Qo ga o Bukausiusi, keirau na wasea tiko ga ni vica ga na sala qo mo rawa ni o taqomaki iko kina, nomu vuvale, taqomaki tale ga na bula ni noda itikotiko raraba, e. Io, nanuma tiko se mani vanua cava eda lesu mai kina, wili kina o kemuni ra gone, koronivuli se vei o ni lesu mai kina, da lesu mai vale, matai ni ka meda cakava, cava e tukuni tiko na website qo? Meu vuluvulu vei na sovu. Io, vuluvulu ena sovu. Ke tiko na, da sa da kila qo na dau tu na disposable tissue, e? Na pepa. Io. Kevaka eda suru se da vu, da vakayagataka qo, e tiko ga biu sara na benu. Era kaya tukuni tiko qo, kevaka e rawa. So na gauna dau matau ga vei keda na suru ga da sivavi tale ga i macawa, e. Ia me kua ya, e tukuni tiko ke, kevaka o suru se vu, suru se vu ena, i vei, lobi ni ligamu, e cakava cava ya? Io, ena ilobi ni ligamu, sa vakaraitaka ya o koya. Ni da sini veikilai kei na dua, da nanuma tiko na noda veiyawaki. Me vica na mita vei 2 na mita. Io. Io, da sa kila na balavu ni rula dau vakayagataka tiko o masitara gone. Na 1 na mita, vakalevutaka tale yani na dua tale me 2 na mita, ena nomudrau veiyawaki kei na dua drau sini veikilai. Baleta mo rawa ni o taqomaki iko kina mai na COVID-19. Kena iotioti ga, kevaka o vakila ni sini o bula vinaka soti, a cava, mo veilakoyaki se cava mo cakava? Me tiko i vale. Tiko ga i vale. Sa vica na usutu bibi ya sa rawa ni da nanuma tiko, na sala meda taqomaki keda kina mai na COVID-19. 19. Keirau ga qo, keirau sa vakamoce toka yani. Me yacova tale na gauna e tarava, kevaka ni taleitaka na vidio qo, de na qai vica tale tiko na keirau na qai vakarautaka tiko yani. Ni qai toqa tiko ena vosa vakaperitania na cava? Like and subscribe. Io. Ni moce. Ni moce.